कई हुणे वो? हाँ, बोलो। का वो कई आज हरतालिका तीज है नी? हाँ। तो 36 तारीख की पाली ने जो भी है, वो सब फूल वूल सब ले आयो हूँ। फिर मत कीजे कि मारे 36 तारीख की पाली सही। धन्यवाद आपने नाका लखन ने। हाँ, धन्यवाद तो है, पण यूं कई रहो कि का वो पति परमेश्वर वे? हाँ, परमेश्वर वे। तो था परमेश्वर के कदी पगे लागी थी? जजिन लागी, हवेरा हवेरे उठी ने लागी लूं, आप तो होता, रोज मु पगे लागी लूं। हाँ। आपको मालूम नहीं पड़ता है। अच्छा, मु होतो रहूं ने पगे लागी ले। हाँ, सही बात है। वाह, वाह, वाह। का लापर बोले का वो? का मु जागो वंटे पगे लागे वंटे के हरम आवे? हैं? कम थी कम मु जागो ने पगे लागे, तो मु आशीर्वाद दऊं। हाँ, चढ़वा थी फुर्सत मले थां लुगाया ने आदमी थी जदी तो पगे लागो थी। हैं? पगे लागी ना लागी बराबर। पर का वो, आज थी तो वरत ज वरत आई रहा है, तो तीज ने, गणपति चौथ ने, ऋषि पांचम ने, छठ ने, फिर है तेजा दशमी ने, हैं? तेवार ज तेवार आई रहा, थांके वरत ज वरत है लगातार। हाँ, थांका वरत वरत में माके करजो रोटा थोड़ा बहुत।